Last position ha bede khlaima. Last sa. Last sa khisa isi nang bachi. Beren sungso. Khlao khlai khisa yang. Ode he ni khere boy de khlai side mes gede de khlai. Au, ede. Beren khlai line khlai. Apa thangstau? Kan dam mana ya do? One, two, three, second sain biala nazin di kau jabo ko. Khlai sang. One, two, ne takle ko. One, two, three. Aji. Khisa nisi saphalai bang do, yaus kuman maya do. Ogo jang ri dong. Jang thisto. Ready? One, two, three. Jayakho. Again. One, two, three. Maba judao ri khisa yao. Dalini. Ningbo judao ri khisa le. Do. De, de, pass, pass. Start one, two, three. Again. Start one, two, three.